Ma si ye goy WhatsApp koyne, hala day da manti ni furo ni wane WhatsApp ra kaŋ hari hinko te no. So, hari sintina kaŋ ni ga te, so, sambu ni wane portable ya-cine. Da ni na ni wane portable za ya-cine, mate no ni ga te? Furo ni wane WhatsApp ra. Da ni WhatsApp ra, koy ni WhatsApp wo paramètre ra, guna nangu kaŋ i ga daŋ ni se compte. Da ni furo ni wane compte ra, candi ka nangu kaŋ i ga daŋ ni se two-step verification code, furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, mate no ni ga te? Ka ne ganda. Wane wo anfaano ga ti kaŋ wane no ga ni no daama kaŋ ba ni wane portable daray no, wala binde boro fo ga ba nga ma ni lamba din ta ni ga ka koy goy da. To, ba bora du ni lamba no, ba i na kodda samba bora se no, bora si hin ka WhatsApp feeri a boŋ, da ni na wane tunandi ni wane WhatsApp ra. So, mate no ni ga te? Ni ma ka ne ganda ya-cine, ni ma turn on. So, ni ma daŋ numéro chiffre iddu kaŋ ga ni si dinya. Ma tabbatandi mo, chiffrey kaŋ ga ni go ga daŋ mo, ni si dinya i ga. Zama da ni dinya i ga, ba ni bumbo si hin ka furo ni wane WhatsApp ra koyne. So, ni ma koy ka choisir chiffre iddu koyne. I ga kande ni se ya-cine, i ga ne ma tabbatandi koyne, ma tabbatandi ya-cine. So, ma tabbatandi kaŋ chiffre iddo din, ni ma si daray i ga, ni ma daŋ ya-cine, ni ma ka save ya-cine. So, da ni ka save ya-cine, i ga ni hã hala ni ga ba ni ma daŋ email, da ni si ba ma daŋ email hinne, ni ga skip ya-cine. So, ni ma ka ni ma skip email ya-cine, mate kaŋ cine ni ga di bulo wo a ga on ni se ya-cine. Sintina no, ihinkanta mo wane gonda mate kaŋ muhimmanci. Boro boobo yaŋ go no kaŋ i wane WhatsAppey, da i cellulaire daray wala binde i na cellulaire barmay, i wane WhatsAppey message da hay kulu kaŋ i te din, i kulu marganta ga tuusu ga bay. To, wane no ni ga koy te ni wane portable ra, nga no ga wo-din ganji. Waati kulu kaŋ cine ni na cellulaire barmay, ni ma jaŋ ni wane message kulu. To, da ni koy ka wane te ni wane portable ra, waati kulu kaŋ cine ni na cellulaire barmay, hala da ni na wane email daŋ, ni message daŋ i kulu marganta ga ye ga ka ni se. So, mate no ni ga te wane ga? Ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di ga daŋ ni se chat history neewo, ni ma click a boŋ. Da ni click a boŋ, ma candi ka ne nangu kaŋ ni ga di ga daŋ ni se chat backup, ni ma click a boŋ. So, da ni naara boŋ ya-cine, mate no ni ga di? Ni ga di neewo i ga daŋ ni se hala da videy, da ni si ba ma daŋ da videy hinne. So, ni ma ka neewo day backup user data, ni ma ka ni ma wane tunandi ya-cine. So, da ni tunandi ya-cine, mate no ni ga te? Neewo backup wo, ni ma tabbatandi kaŋ ni ma ceeci ni wane email, ni ma dake a boŋ ya-cine. So, za ni to ka dake ni wane email a boŋ ya-cine, mate no ni ga te? So, ni na backup wo, ni na tunandi no ya-cine. Da ni ba ni ga daŋ, so, ni ma ka neewo ya-cine, ni ma daŋ every day, every month, wala binde handu ka handu kulu a ga ni wane backup wo te, ni ma suuban day wo kaŋ ni ga ba ya-cine. Da ni ga ba hala da videy mo a ma i backup ni se, ni ga ka ka wane tunandi, amma ma si videy daŋ zama ni wane méga ŋwa yaŋ ga ba gumo. Inshallah, da ni na wane wo tunandi ni wane portable ra, wane no ga ni no daama, waati kulu kaŋ cine ni portable daray no, wala binde ni na portable barmay, ni wane message da hayey kulu marganta ga ye ga ka da ni wane WhatsApp wo feeri, inshallah. Ne mo no ay ga ne a se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Irkoy te ni du nafa vidéo ra, ni du beeray ga tonton ra, ni ma si dinya ni vidéo partager yaŋ, ni ma vidéo like, araŋ ma vidéo partager, a ma to i wane ɲa fo se ne. Da ni gonda haayaŋ fo mo, ma gisi se commentaire ra, inshallah.